خواجہ نا مار، نے خنسہ، ای غیر آباد اٹ، ہنکین اسٹے متو بھڑ بھینگی۔ او گڑا اسہ دے خننگک، اگہ پنچ دے آ خننگک، اگہ سال آ خننگک، خنپ، خنپ۔ ہر گڑا ہنکین نا سک سواد۔ اینو خضدار آن سودا کہ بسس؟ آ، سودا ای ہنو بسٹ ایہن چکر آ۔ چنا منا چا ہمیڑے علاقہ؟ چنا منا اف کنے، پوٹ۔ برام کتنوس؟ آ بھائی، چڑو ہنو دے خدا۔ اچھا، حنیف دا مچھی نا شکار نا، مولہ نا اسے دا انت شکار انت سلکنے، 12 بور سلکنے۔ 12 بور سر تونے۔ ہلکن خواجہ۔ شکار مکار کرینس؟ آ، ہچ، نئے سمے، نئے پینے، بھڑ بھینگ۔ ہنو دمبورہ غا بات خانو۔ ارے واہ، ہمو اورا سے ٹی تخانٹ ہمو۔ شکار کئی اٹ تہ نا۔ ہمو دے خدا پاوے۔ ہاں۔ اللہ۔ ہمو موکوک تاڑ تا ہیت کے پاس۔ یعنی موکو تے کہ اورا جوڑان ہمو تے کہ جوڑان ہلکن۔ پر خدا مرے، کر تاٹ تنوا، آخر مورلی خلق بین، دائے انو سے مس۔ خوراک نا، خوراک اودے افک۔ نہ، نہ، خوراک ہر گڑا ننے تینا، نی پیش تم شکار مکار اس کر، رونے تازہ مرے مچے۔ نمے شاباس اے، نمے اللہ آباد کینو تو، نن خنپنہ داہی ہفوئی و ہیت اف۔ شاری وا معاملو ءِ۔ آ، ایلم ای ہتنٹ۔ گرو مری مش تیٹ مرو۔ ای ہتنٹ۔ ایہن مش تیٹ ارے ککا۔ تو پاننگ اٹی کہ 12 بور ئے سم اف۔ ہاؤ۔ 12 بور ئے، تو سندڑی 12 بور ئے خلتمہ بکل ایٹی تا۔ سم سم ارے وتے مش وتے۔ تیٹ ارے خواجہ کنا۔ ہاؤ، مش تے چک خنے نا، دا خیت تیٹ ہتنٹ امر ڈبہ سم کافی ہے کہ نے شکار کروس امر؟ خواجہ نا مار مرے چا، ڈبہ اگہ 10 دانہ مرے سو کافی اسے ایلو۔ امر سم ہلینہ تے ننے، یعنی مچ توفنگ نا نے انت مل۔ ہاؤ۔ صحیح ہے۔ اللہ نے آباد کے۔ ہاؤ۔ رمہ کچ مچ۔ ہاؤ نا۔ دا دیر اٹ بھلو شکاری سے مچھی نا، کائک داسہ دنیا نا انت خیر کروا ہلکنے ہاؤ مچھی خواجہ۔ نا کرو۔ ابو۔ ہلا خواجہ او دلاوہ ٹی مریرہ۔ ہاؤ۔ نی مچھی نا کبھی شکار کرینس؟ آ، نن خنپہ، نا مو کننگ مرے ننے۔ او ہنا کہ ہڑ باقی خلون۔ پانا بوئے مرینہ، ہلنگ کپنہ شوماتے۔ یارو، امان اللہ مچھی سرا کنفسہ۔ مچھی ہلنگ کپنہ ایلم۔ اللہ خیر کے کان، 8، 10 دے آ پد کان امان اللہ ءِ کنفنہ مچھی سے انشاءاللہ۔ ہرا مچھی دوست ئے نے، کرب، سائے، پانڑیک، چرپو، ہرا ایلم چرپو کی پا گچینو۔ پزورو۔ مونی آ مچ غرے۔ ہاؤ، بس، بس، بس۔ انشاءاللہ۔ بروکا چکر آ ہنان مچھی اس کنفنہ نے۔ دا مچھی تا خواجہ اف فائدہ۔ نہ، بازار والا دا شار نا شوم مکونو۔ ہمے صحیح۔ جھل والا۔ بس جھل والا تا نئے کنفنہ۔ ہنینو، انت مزہ ارے تا نئے پین ایلو ہڈ آن پرو۔ بندغ اٹی لگپک ایلم۔ اللہ۔ مچھی تو بے شک شار نا مچھی انت آتے پشی تے کل اراٹی نے مچ کیرہ۔ ہو خواجہ، دافتے تے اف۔ ایوا مولہ نا کن آ۔ ایفتا اریر چنکو چنکو نو، دا ننا پارہ وا بڑزائی بیل اٹ مریرہ۔ دا خسکو چنکو بھلو اف۔ تاکہ ہنو مزہ خدا خنک ارے تا نا۔ سی ٹی بستا یا ہڈ، کوبا تا بستا؟ ہڈ حرکت تا جوان خسکول تے تا کشے، سی شات تا پھوکنی تے انت روتنگا تا کشے جوان۔ صاف کر۔ گڑا خواجہ ہرتا سی ٹی جوان بیستا پوشکن ہندن مریر، ڈڈ مریر۔ گڑا ہرتا پکوڑا آن مونا مریرہ۔ خدا خنے۔ ہلنگ نا تجربہ اف تہ، کننگ نا تجربہ ارے تہ۔ ارغ تے ہندن مزہ تیرہ نا۔ خدا چائے نا۔ نئے سرغ ایتا کشک نئے پین۔ ہمو گگر چیفتا۔ ارغ تے۔ دامون کے کی وخت سرغ تا کنپرہ۔ ہاں۔ پائے سرغ تا بٹس اسہ طاقت سرغ ٹی تہ۔ او ایلم دافتا دا بھلو۔